Aning thenai aliu Men Joint Camp, Jalukie Town Zeme Baptist Church nai Besimbekam Baptist Church Men Department ne aruang lu zeu aliu tuhai second class lui lu zeu tuhai chuan gu ketiu kesak, tiu ra leng zeng zua ti za, pekuang, pekuang, pa pa ni tiu keni bo. Kebak zan tiu keni mai, kebak zan chekha zan tiu keni mai, chekha zan merui zan tiu keni mai, merui zan, hai ti za pa pa ni tiu keni bo hai si hai ti za ram khai zi bam mei. Nang si kebak zan pekang nei ru na ma? Oh. Oh, kangdi, kangdi khai ma? Elo, elo, wi de cha. Tading. Nang kebak zan ram khai ma, chekha zan ram khai ha? Pekiang na tiu ra ma? Okay, okay, okay. Oh, Sundari bhai. Le talo. Oh, bre, song ka lei, song ka lei. Oi. Oi. Song ka lei, mi ning da la lai, mi ning da la lai. Aku me tu kam, hai, nung ka lei, ya, bre, bre. Pekang di ji tiralo. Pekang kang na bo, ai tu kam, ai tu ngal loi lei. Wah, bre, wah. Kebak. Wonderful. Wonderful. Ai, hai, hai. Kesere na tiu ko trabo. Ai, thenai kenam thomi no. Tiu ketam tam mai si, pelot kesa mai no. Ne. Ai, metiu na si koi, koi na tilo thenai aliu. Last ketiu bom lon mi boi. Ai, kalei. Ai, ai, kalei, kalei, kalei. Loi da, loi da, loi da. Loi da, loi da. Oh. Hello, hello. Oi, apau nu go. Sama petia kang lo. Aya, hai se. Aliu bisim kam zu khang go hai. Apau nu, pa nu keting chum zang khang de. Apau koi na te khai chulo no. Aini aliu go gamra pau. Aliu Men Department medung to hadi ja. Pa nu di to. Pesenui ne ja mezang khang ja hadi ja. Pa di zau zi ba me aliu nam medung ruang ga. Ai, kau tui nai rang ga. Ei, na nai si. Ning, ai di aliu go deacon. Koi, koi na, koi, koi na. Pa pa ni tiu keni ba koi, koi na rang hati lo. Ni. Haisi thanai aliu go speaker piu to. Kanam kethu bo, melot aisi, aliu go pastor kenia niu. Aisi te mezang ti ba mei. Malang mi sang, tewi ke sang bam da. Hello. Hey, ka ketiu. Ni mai ka tewi li ja tewi bam da. Hey, hey. Te tiu lang kha bam lo, kalang me do. Sang da, tewi ke sang da. Hello, hello, hello. Aisi Jalukie Town Church go pastor piu e. Aisi Besimbekam Baptist Church go pastor le. Aisi aliu go Reverend Doctor Rabi, aliu go thanai go resource person le. To da mi si da. Te tiu mkeng lo. Thanai niu kanam tho mi de, mai selung sa e. Ramna rau ta di to thanai. Sun ga su hati ze ramna mi ra de. Te tiu mkeng lo. Te tiu mkeng lo. Koi, koi na tiu khai lo. Hey. Suna aliu kilang wala misra, te siu gan. Pezai ka pam phau sui. Oi. Hello, hello, Matthew si. Tiu mkeng khai lo, tiu mkeng khai lo. Tiu kalang du lo koi, koi na tiu khai lo. Lang mui mi, ei ne. Oh, lang mui khe bam ma? Tere da. As idi to neliu kuang first class. Ngau khai da, idi to tuni mi no. Nang de kan ti bo? Kebak zile, ka zile. Oh, ti te khasalan la ma? Ka de da. So, khasalan lo, khasalan lo. Te tim ke no. Ai sini, ai ti za. Tetek sum tetek medai ti kham ting ga ration ai si to thang ai ga dan khon ting bam ti de ne ra. Hawa mi da. Bol di to hawa mi da. Ai ni wa kelang mai dong thenai. Aliu Men Camp ga chariu kechang mai dong. Asariu mai dong. Ago department mai dong. Ai di ze paliu niu. Wa lang sibe de, hai si to cook ga number one. Hai to gube de. Naliu. Hai si wa lang mu ga tenai, aliu si thi wok nia si penai niu, nang mu dung to mezang lo za, ti za. Penai lungsun, khai mui zu khai zu, tek, segan wa hi na ga. Mathiu leng zeng so lang mui lang khai de, na nai to. Thank you de. Akhang wi di wi tho bo kenia de hai se. Maran di maran tho bo kenia. Ai si wa lang mai dong. Ai ti za sare mai dong. Lu to ti thank you we. Ai si wa lang lo zio hai ga. Ai ga chuka. Ai ga chuka ye. Ai ti za hai ga si tedui. Ai ga si paliu wa lang lo zio ai ti za. Tedui free thin lo zio. Mai hi na leng. Tik sak keden pai bo. Wa kelang bo ki ye. Kini ka, balance na. Tai bi, aji men camp karne, tai laga maiki pura pathai dina, moi khan laga men camp de, mon dina kam kuri dise, tai ke bi bisi khusi paise. Chubui. Nang di chu zan ne wi ma zuma. Wi de chu. Ai si wa lang mai. Kezibe bam mei. Oi, nang ti ma khama? Oi, amela plate chur kuisu da. Kuda amela plate dangol do. Kuda bana je do ke. Oi, itu plate. Itu do apa je itu do. Pekuang na pi khai bilo, hai suse first step ne. Plate na thang ne bia ba. Ai di ze, aliu suanai chuan, ramna ra leng zeng su hai si, kebak zan hai si, ai di ze, hai si bang khai bang khai ye. Suanai chuan bong so zi lo ze, te segan alang me don neu lang khai zi lo tiu lo ze, aliu suanai, suan neu ramna ne. Asia ligo keme. Oh, tim ke lo koi. Second ka lo loi dai da. Second go di loi lan da. Ai, khai salan lo, khai salan lo. Khai lo, khai lo, koi na ti lo. Koi na ti lo, koi na ti lo. Welcome to itia. Polonia ne ma, polon sum ne ha? Polonia mi de. Polonia mi de ma? Chili ma khabo. Koi koi na ti lo. Rawing nam le, jak tu sib le. Yo, mzie. Mo lak su lo. Mzie, mzie. To ma. Sim da le, to lo. Yo, yo, yo. Tium kei mai pesan wi ye, tium ta mai pesan sa ye. Dui. De chi lo, de chi lo, tnai. I de. Wi ma. Wi de, wi de. De tu gena. Rasa piu. As, ta kapuang mi na tnai, meng keng bam bam. Kaba za di kapuang mi na khang wi no. Rasa pui wang sai. Rasa pui di to. Mangai mi rabe no? Sitai mi rabe. Oh, sitai mi rabe, thank you. Chu rabe. Kasa pi wang kai. Haisi haliu gu, ati za camper chu zu kebambo. Camp bam me. Te ka salan lo, te ka salan lo. Wang te du so na nai di. Chalo, chalo. Haisi haliu gu camp bam me. Aliu camp pi ga chara pen, singbang ra pen di ati za, gapwang pen, pen zi bam me sibau hangga aliu gu, ati zu camp haisi ati za, line chu zu, hai bam me. Aliu gu men camp haisi, ati za date 6 nai arrival, 7, 8 nai niu kenam thu bau. Aliu gu men camp haisi kenam thu mi de, kenam kethu bau. Zewan gu melot haisi tek chu zi bam me. Ai, aliu deacon pi kenia haisi. Tei tim kei no, nai no. Nanai deacon mai dung, tak kemak mai dung, malin leng di. Tei tim kei no, chemi tim kei no. Tim kei. Extra kaleng kaleng mak lo. Extra ro ma, extra ro ko ni. Chikha extra kai bo. Kebak zang kai the. Kebak zang lakta. Ha? Lakta. Ni sha. Zibo, rangga nai ko tui. Tei, chikha kasang kasang mak lo. Kasang ro boy, kasang ro boy. Kasang lo. Hai, camp director piu. Kebak zan tiu ma, chikha zan tiu lo. Kebak zan, chikha. Zei. Tukchi. Tui, tu le. Kuksi, zeng, chikha, kebak zan. Acha. Thank you. Tei tim kei lo. Mai selung sai. Okay. Thank you, eh. Thank you, eh. Asi, aliu town church gu main department gu chairman ne. Detiu lo. Detiu da na. Nogo ration si sunai choi leng bam ma ha kalo. Bam ma. Ration na pui da. Semi di sunai choi lang la ne bam khai ma. To bam la. Elo, elo. Aliu gu kebak KG kai khai ring yu te set si, te te ming yu ti ga tiu kam la mi thane aliu gu. Na riak serong me te, riak serong te sam me te, tiu kam mo kiu da. Oh. Aliu leng kebak di pethau gap tiu ba dau mo thanai me nai se. Tim keng lo, tim keng lo. Pesa wa zi hai cha. Kebak malik di to petek special pi boi, hai bak si cha. 2023 tingkum ze. Reke tom na sumbu ka mang ge. Orga tu ge tingkum na. Rai nam ngau ge tingkum. Zie. Ni peu lei ne kakeli ba ngau lu ze. Ni kelak te sabra. Ni sui lei ra zu tok sang lei. Praise the Lord. Ya convener ka na zu tok da. Speaker di kang zu tok lei. Ni sui be poi. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you de. Aliu gu seminar, joint seminar camp gu, haisi banner le. Tena aliu chun, Kebas Ruphan ga campfire kami rabui. Sponsors gu di kimpe tu da interview lu hai kalo. Hello. Ei, apau. Oi. Nang tek chum keng chi ba ma. Tek ke sang tek ke la da. Me kang na te la da ning. Liang la thiu khai lo. I ze lai si ma ge. Tiu kuni tiu kham ne. Ei, thank you, eh. Timi khang ma liang tiu khai mi, eh. Aya, thank you, zo, eh. Tei tiu mekeng lo. Tiu mekeng ba, tiu. Nang na ta, na na mai dung ruang ga zau lo zio, na chun wi zun thanai, charang ang kam khai bisi, na ring ting, khai sa la mi de, ka ti bisi, melum bam lo, apau. Ei, lo, nang Liu na di khai bu me zi zu wei. Thank you, eh, thank you, eh. Pri din si, eh, tacham din si, eh. Pi ring theng ba no de na liu keting dung kang to. Liu na ketim. Thank you, one day. Hello. Te tim ken lo. Te zeng khai tim ken lo. Aliu tek ti lo ze khang sai medung, hai tu za, aliu go dining, te ti kai mung ga hai tu za, te dui di bam zeng so, hai tu za tu lo ze, pekuang, pekuang kamsan, pekuang kuang, hai tu za kamsan lo ze, wang lo ze, te ti kai ra ga, aliu kuang di to, wang ze khaileng kre me, hai tu za aliu go, camp hai si, ntenai, aliu go seminar hai si, last midday aliu wanchak seruk fan ga, nsun katemi wang ga, hai tu ze last service hai si lo lo zu, aliu kanam tu bo aliu go seminar camp hai si loi khai mi ra bo e. Wangzeu seminar ga Jalukie Town Church mai, masai Bisimukam Church mai, main department ga, masai ago pastor deacon maidung, masai ago department ga leader maidung, masai Town Church gu, Bisimukam Church gu, department ga members mai, wang zau khai mai, keting mai, mepiuna mai, mai hi na tu Tingwang niu, bizu thoidam khai bo, chumi lo, amen.